Conversación. Di ñöju̱ ar hñöhñö. Una risa cura todas las enfermedades. Nꞌar thede o̱the ngatho ya hñeni. Hingi pe̱tsꞌi nꞌar pastilla kontra ar u̱ñö? Hingi pe̱tsꞌi nꞌar pastilla pa ar u̱ñö? Nuwa ꞌbu̱kwa nꞌar aspirina. Temꞌu̱ bi thogi? Kadar ora xi nza̱gi ntsꞌe̱di. Xingu nda xta beni mi nxui. Ne hinxta öhö xiñho. Xömhö xiꞌmu̱ xi zu̱ꞌi ar tsoxpa. Majöni. Ir da zo̱ ne ir da̱ nheki xi di da̱thi. Kadar ora xi nzu̱ki nꞌar thu̱ñö, thu̱mxi. Mahyoni gi xo̱ni gi ma ngutꞌa ko ar ꞌyo̱the. Hinꞌö, mösa ar za̱ ga ma ja ma ngu, ga öhö ne ga tsa̱ya̱, njapꞌu̱ ar xudi manꞌagi ga tsa̱ xi na ñho. Pe xömhö mahyoni ga xiꞌi. Hage mbu̱ ꞌbu̱i nꞌar hoga ꞌyo̱the. Nöꞌö, nuꞌö bi o̱the ma ꞌbe̱hñö ngutꞌa ya tꞌolo ora. Majöni? Hönja? Bi xifi ge nꞌar hñeni ma ndu̱i ar tsu. Bi xifi ge ya hñeni ma ndu̱i ar xita. Bi xifi ge ar hñeni ma ndu̱i ar jöꞌi.